Governu liuhusi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, no Amu Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, sábadu semana kotuk, inaugura ona Kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora iha suku Builó, Postu Administrativu Osu, Munisípiu Viqueque. Amu Bispu Dioseze Baucau ne'e hateten, ohin hanesan momentu importante ida ba sarani sira iha estasaun Kapela Oso Likimeta, Nossa Senhora Maria Auxiliadora, tanba hetan inaugurasaun ba fatin orasaun foun. Dom Leandro Maria Alves husu ba sarani sira atu kuidadu uma orasaun ne'e, hodi komunika ho Maromak iha loron Domingu no atividade relijiozu nian. Nossa Senhora Maria Auxiliadora de Builó. Ita ksolok tanba ita-nia estasaun ne'e iha fali ona uma fatin orasaun ne'ebé mak di'ak, ne'ebé foun. Kapela ita hatene katak hanesan fatin atu ita mai iha ne'e, hodi hasoru malu ho Nai Maromak. Halo ita-nia orasaun, hasa'e ita-nia intensaun sira. Fatin hakmatek an ninian, fatin entrega ita-nia an ba Nai Maromak. Profeta Ezequiel deskreve ka haktuir mai ita kona-ba nia vizaun ida, oinsá mak anju ida lori nia hodi hatudu kona-ba bee ne'ebé moris husi uma kreda nia sorin kuana iha altár nia sorin. Bee ne'ebé suli sai fó moris ba buat hotu ne'ebé mak iha li'ur, no ai-horis sira fó fuan ne'ebé mak barak tebes. Profeta nia vizaun ne'e hatudu mai ita katak uma kreda mak fatin hetan grasa ninian, tanba Maromak iha ne'ebá. Grasa ne'ebé mak ema hetan iha ka liuhusi uma kreda ne'e, sei fó ksolok ba ema hotu, sei fó ksolok mós ba ema seluk. Sei hamoris ema seluk mós. Tanba ne'e mak ita ohin hamutuk iha fatin ida-ne'e, ita haksolok. Haksolok tanba ita bele dehan, ita hetan fatin ida di'ak hanesan ne'e atu tulun ita. Tulun ita hodi bele mai hakmatek iha ne'e. Ita hatene katak dehan hanesan ohin, liuhusi grasa ne'ebé maka bee sai husi altár nia sorin, ne'ebé liuhusi fatin-fatin ne'ebé bee liu iha ne'e, ai-horis sira hotu hetan fó fuan, ai sira buras, no bee ne'ebé mak sai husi altár ne'e tama iha mota sira, ai buat moris sira ne'ebé iha mota ne'e mós sei hetan vida foun. Nune'e mós ita, ita bele dehan, Nai Maromak liuhusi ita-nia maluk sira seluk. Ita bele dehan ita agradese, tanba Nai Maromak liuhusi ita-nia maluk sira seluk. Tulun ita atu bele kria fatin ida-ne'e, hodi ita bele mai atu komunika ho Nai Maromak, hasoru malu ho Nai Maromak. Tan ne'e mak ita agradese, agradese ba ita-nia ministru, ne'ebé mak ho domin tomak, hakarak atu tulun ita-nia sarani sira-ne'e. Agradese, agradese ba Nai Maromak, ne'ebé mak hatudu Nai Maromak nia laran luak, Nai Maromak nia laran di'ak, Nai Maromak nia domin, liuhusi ita-nia maluk sira. Ne'e duni liuhusi ita-nia maluk sira, ita bele rekoñese, ita bele koko mós Nai Maromak nia prezensa, Nai Maromak nia di'ak. Iha ne'e. Iha fatin hanesan Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral hateten, iha tinan 2024 liubá, Governu Sentrál reorganiza orsamentu hodi reabilita Kapela Builó no daudaun ne'e hetan inaugurasaun. Sine, ohin ha'u mai fila fali. 2024, Governu Sentrál reorganiza fali orsamentu. Tanba ne'e mak ohin, na'in hirak ne'ebé hato'o liafuan, dehan ami tenke tau matan. Ne'e obrigasaun. Inkluzive suku sira mós ne'e obrigasaun. Tanba ita iha estrutura iha suku ne'e mak na'in haat kedas diretamente atu ajuda administrasaun ne'e. Ita iha PNDS lubuk buat ida. Iha ne'e suku 10, ema 10 resin ba leten karik se ha'u la sala. Motór sia iha ne'e, mai atu ajuda populasaun ne'e. Ha'u mai tomada de pose karik. Ne'e mak Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Soares, apresia ba autoridade suku Builó no komunidade Builó ne'ebé konsege reabilita kapela ne'e. Dehan katak Viqueque, Builó oan, ita bele dehan katak ohin, ita sai bee igreja, ita hatuur reinaugurasaun ba kapela ida-ne'e, ita hanesan ke'e hela bee-matan ida, bee ne'e suli para atu fó moris ba ema hotu. Nune'e mós ba autoridade munisípiu Viqueque, ha'u aproveita biban ida-ne'e, ita prepara an ba desentralizasaun podér lokál ne'e, hanesan mós ohin Amu Bispu nia mensajen. Katak nasionál mai tau hela bee-matan ida, ita biban ida-ne'e, ita prepara an ba desentralizasaun podér lokál ne'e, hanesan mós ohin Amu Bispu nia mensajen. Katak nasionál mai tau hela bee-matan ida iha munisípiu Viqueque, ita hakarak para bee ne'e suli atu lori dezenvolvimentu. Nune'e ita haree suku Builó hatudu ona buat furak ida entre suku sira ne'ebé maka iha Viqueque. Hatudu ezemplu ida katak nia foin maka sai suku tinan 2 nia laran. Nia hatudu ona ezemplu ba dezenvolvimentu. Katak sira prontu simu moris, simu naroman. Nune'e hanesan ita dehan katak bee ne'e, ninia suli ne'e fó naroman ba ema hotu, fó moris ba ema hotu. Hanesan mós ita Viqueque ne'e, ema bolu dehan katak Wekeke. Ikusliu, xefe suku Builó, Hélio Ximenes de Fernandes, agradese ba governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, bele konsidera pedidu suku Builó nian hodi reabilita kapela ne'e. Administrasaun Estatál bele konsidera pedidu suku nian atu bele reabilita ba ami-nia kapela Nossa Senhora Maria Auxiliadora Builó. La haluha atu obrigadu wa'in no agradese boot ba Sua Exelénsia, Exelentísimu Ministru Administrasaun Estatál, Señór Doutór Tomás do Rosário Cabral, ne'ebé bele konsidera ami-nia pedidu ne'ebé bele enkamiña ba gabinete hodi hetan aprovasaun, hodi ohin loron bele hetan reinaugurasaun ba ami-nia kapela refere. Kapela Builó gasta orsamentu hamutuk 48.773 dolar amerikanu, husi orsamentu Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku tinan 2024. Obra ne'e hahú reabilita iha fulan Novembru tinan 2024, no inaugura iha loron 21 fulan Juñu tinan 2025. Tuir dadus, suku Builó ho totál aldeia hamutuk haat, ne'ebé kompostu husi aldeia Buareka, Builó, Deruló no aldeia Lutugia. Ho totál komunidade hamutuk 1301, ho totál uma-kain hamutuk 288.